Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Wraspati Kliwon Wuku Langkir, tanggal 4 Désémber, warsa 2025. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, upacara melasti ring Bali wantah matetujon ri sajeroning pasucian utawi pabersihan buana agung miwah buana alit sané katahnyané kamargiang ring segara. Lianan punika, upacara inucap pinaka silih tunggil pangupaya ri sajeroning manggih kahanan jagat sané imbang. Melasti, pinaka silih tunggil upacara panyucian, pabersihan olih krama Hinduné, sané kalaksanayang ketahnyané sadurung Nyepi utawi pujawali ring pura. Melasti, rauh saking kruna lasti utawi lasta, tegesnyané genah witning toya. Ring pamarginnyané, melasti ketah kalaksanayang nuju genah witning toya sakadi segara, tukad, danu, campuhan, utawi taman beji. Kramané mairingan mamargi sinambi mundut palinggihan Ida Betara, sané marupa pawayangan, tapakan, arca, miwah sané lianan antuk masucian, kairing suaran gong. Rauh mangkin, pamargin melasti sida sinarengan mamargi, ritatkala nyanggra rainan suci Nyepi, mangdané nénten kosek ring genah pamelastian, ketah rauh mangkin, paiketan saking désa sané ngemong utawi ngelola segara, sampun ngunggahang uger-uger, malarapan ngicénin jadwal wiadin galah majeng désa sané pacang ngamargiang melasti. Édan dresta ring pamargin upacara melasti, ngicénin tuntunan antuk manggih kahanan sané ening, sané sida karasayang, tur karesepang becik samertin kawéntenannyané. Unteng tiosan, mangda majeng krama sané ngamargiang melasti, sida manggih pikayunan sané kedas nyalang. Ring sajeroning melasti puniki, taler kaanggén jalaran, kramané nincapang karumaketan manyama braya, antuk masikian, manggih pamargi upacara sané antar. Lianan punika, upacara melasti ring Bali, taler sida ngedautin manah wisatawan, sané ngwetuang panincapan wilangan pangrauh kunjungan wisatawan ka Bali. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, satua Maya Denawa mapaiketan sareng Galungan sané kamargiang olih umat Hindu ring Bali sané kasemertinin pinaka cihna bakti kemenangan Dharma nglawan Adharma. Nanging, napiké wentuk parilaksana Maya Denawa ring aab jagat sakadi mangkin, asapuniki sané kawedarang olih seniman saking Gianyar, I Kadék Suartaya. Kacaritayang duké riin, Maya Denawa raja jaman Bali kuno ring Bedahulu, duk masan pamréntahan Ida, krama Bali setata manggih sangsara, mawinan Sang Raja Maya Denawa setata maparilaksana kaon adigang adigung, durjana, momo angkara, Ida pinaka okan Raja Jaya Pangus, nénten nadosang para janané ngamargiang upacara agama. Genah-genah suci kausak-asik, Ida taler nantang para déwata antuk ngadu kawisésan. Manut seniman sané sapisanan dosén ISI Bali, I Kadék Suartaya, makasami mitologi indik Maya Denawa, antuk genah mawitnyané ring Tampaksiring, Manukaya, kantos Tukad Petanu, nyeritayang indik kataksonnyané, antuk kasaktian Maya Denawa sané sida nyuti rupa, nanging lempas saking paiketan perspektif historis, filosofis, teologis, kantos sosiopolitis, indik cerita Maya Denawa, manggih ring kawéntenan Ida pinaka puspa ragam kesenian. Yéning kapanggih ring aab jagat sakadi mangkin, Maya Denawa kanirgamayang saha prasida kasemertinin pinaka gegonan ring sajeroning ngusak-asik pasikian tur karumaketan pantaraning umat. Berdasarkan sumber-sumber semi sejarah yang di Bali disebut dengan babad, Maya Denawa adalah seorang raja zaman Bali kuno yang berkeraton di Bedahulu, kini disebut Bedulu di Kabupaten Gianyar. Pada masa pemerintahannya, masyarakat Bali digambarkan hidup dalam nestapa lahir batin. Maya Denawa dilukiskan sebagai penguasa yang bengis, angkuh, kejam, adigang adigung, durjana angkara murka. Dikisahkan, penerus dari Raja Jaya Pangus ini melarang rakyatnya menggelar ritual keagamaan. Kuil-kuil pemujaan kepada Tuhan, yaitu pura-pura, dihancurkan. Bahkan ia menantang para dewa untuk adu sakti dengan dirinya. Sampai sekarang, kisah Maya Denawa yang dikaitkan dengan perayaan Galungan ini masih bersemayam dalam alam pikir masyarakat Bali. Apakah itu dalam tradisi mendongeng dan terutama ditransmisikan dalam seni pertunjukan Bali. Misalnya dapat kita lihat dalam teater topeng sebagai sebuah seni pertunjukan tua Bali yang sangat lazim mengangkat lakon Maya Denawa. Drama tari yang menggunakan tapel yang lakon-lakonnya selalu berorientasi pada umumnya dari sumber babad ini menggambarkannya sebagai detya, figur setengah manusia dan setengah raksasa. Kadek Suartaya nugesang, satua Maya Denawa kantun idup selantang galah, artosnyané, gegodan inucap kantun sida kapanggih ring sajeroning masa. Punika taler, sela pamarginnyané sakadi negepang kapatutan, taler sida kapanggih selantang galah. Manusa sané sampun madué manah, mangdané ngawiwéka, tur diatmika, antuk ngamargiang kauripan, anutin ajahan agama Hindu. Sweca, Bali TV. Indik krematorium ngayahin samian umat agama. Pamiarsa, ti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan ZAM mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 08123912361. Tren hidup sehat masyarakat Kota Denpasar semakin populer. Gaya hidup sehat perlu dijaga secara konsisten untuk menjaga kebugaran tubuh. Pemeriksaan rutin juga perlu dilakukan agar kesehatan semakin terjaga. Sekarang, masyarakat bisa melakukan cek kesehatan gratis. Ini merupakan kado ulang tahun dari pemerintah untuk membantu masyarakat hidup lebih sehat. Cek kesehatan gratis meliputi berbagai pemeriksaan dasar dan lanjutan yang bertujuan untuk mendeteksi dini berbagai penyakit dan masalah kesehatan. Masyarakat bisa mengecek kesehatan mereka mulai dari kelompok bayi hingga lanjut usia di puskesmas terdekat. Program ini akan dilaksanakan berdasarkan siklus hidup masyarakat dengan fokus utama CKG ulang tahun, CKG anak sekolah, CKG khusus untuk ibu hamil dan balita. Jenis pemeriksaan dalam CKG sangat bervariasi, mulai dari skrining kekurangan hormon, penyakit jantung bawaan, hingga pemeriksaan gizi, telinga, mata, dan tekanan darah. Untuk usia dewasa dan lansia, fokus pemeriksaan akan mencakup risiko stroke, jantung, kanker, serta kesehatan mental dan fisik. Untuk mendapatkan cek kesehatan gratis, kita bisa mendaftar lewat aplikasi Satu Sehat Mobile atau WA di 081110500567, atau bisa juga datang ke puskesmas terdekat. Masyarakat bisa melakukan pemeriksaan kesehatan mulai dari bayi hingga lansia di puskesmas terdekat. Ayo, cek kesehatan secara rutin dan berkala, agar bisa segera mendapat penanganan bila ada gangguan kesehatan. Lakukan Germas, lakukan aktivitas fisik, konsumsi gizi seimbang, cek kesehatan rutin, tidak merokok, tidak konsumsi alkohol, menjaga kebersihan, gunakan jamban sehat. Salam sehat. Pamiarsa, gedung krematorium Boen Tek Bio miwah Pura Prajapati sampun karesmiang ring Kota Tangerang. Wali Kota Tangerang Sachrudin rauh ngresmiang langsung. Malarapan kawéntenan wangunan inucap, kaaptiang sida nincapang ayahan pitra yadnya majeng samian umat agama. Pamréntah Kota Tangerang nyanggra becik kawéntenan krematorium anyar inucap. Wali Kota Sachrudin maosang, wangunan inucap pinaka cihna pasikian sosial Paiketan Boen Tek Bio majeng kramané. Dané nugesang, kawéntenan krematorium inucap nénten wantah kajangkepin ayahan sosial, nanging taler ngemit pakilitan pantaraning umat. Ketua Perkumpulan Boen Tek Bio, Ruby Santamoko maosang, krematorium inucap sida ngayahin 12 layon arahina sané kasokong tetiga dapur kremasi modern. Ketua Suka Duka Banjar Tangerang, sapisanan Ketua PHDI Kota Tangerang maosang, kawéntenan krematorium Boen Tek Bio miwah Pura Prajapati puniki wantah ngwantu umat Hindu ring sajeroning ngamargiang upacara pitra yadnya. Terima kasih, ya, apresiasi kepada Perkumpulan Boen Tek Bio yang telah memberikan kita fasilitas tempat untuk Prajapati, Pura Prajapati, sehingga kita bisa melaksanakan kegiatan ngaben untuk umat Hindu yang ada di Tangerang, kalau misalnya ada kedukaan gitu. Jadi ini sangat luar biasa sekali kerjasamanya. Jadi kita pasti tidak keluar biaya pun ya, malah kita dikasih fasilitas tempat, biaya pembangunan juga dibantu, sehingga sangat memudahkan bagi kita. Jadi dalam hal kedukaan nanti, kalau misalnya kedukaan ini sangat memudahkan umat kita. Ini semua sesuatu yang luar biasa, hari yang luar biasa, hari bagi buat umat Hindu, bahwa pada hari ini kami umat Hindu mendapat fasilitas yang luar biasa dari saudara kami dari Perkumpulan Boen Tek Bio, berupa kerjasama untuk penggunaan krematorium, juga diberikan fasilitas berupa Prajapati, pengayangan Prajapati. Itu yang sangat luar biasa, menjadikan ada tambahan pilihan untuk umat Hindu di kala kedukaan. Asapunika taler, Pembimas Hindu Provinsi Banten, Eko Sudomo, maosang ring kawentenan krematorium miwah Pura Prajapati puniki wantah kaanggén cihna pakilitan pantaraning umat maagama ring Kota Tangerang. Memberikan fasilitas kepada kita, terutama untuk acara ngaben, dan juga kita diberikan, apa namanya, pengelolaan untuk Pura Prajapati ini bagus sekali, bentuk kerukunan yang nyata agar juga memberikan fasilitas seluas-luasnya, kesempatan seluas-luasnya kepada kita umat Hindu, terutama untuk menghadapi kedukaan, menghadapi ritual yang harus dilaksanakan, dan salah satunya di Pura Prajapati. Terima kasih tentunya ini kepada pengelola Boen Tek Bio. Kan yang senyamannya mungkin memilih ada di Oasis, ada di Boen Tek Bio. Tapi tetap mendukung ya, Pak, ya? Kami tetap sangat mendukung. Ya, ini sebagai bentuk apa, moderasi beragama. Seperti saya sampaikan tadi, kerukunan dan moderasi ini penting, dan inilah salah satu bentuk nyatanya. Saking Tangerang, Juli Suwarte miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Pamiarsa, indik utsaha ngicénin kasukertan majeng umat Hindu. Orti punika jagi katur malih ajebos. Masak. Jangan telan mentah-mentah, pikir lagi masak-masak. Amidis, satu-satunya air minum kemasan yang sudah dimasak 110 derajat. Murni dan sudah dimasak. Amidis. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus. Rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Pamiarsa, Yayasan Vidya Kertajaya Tangerang ngamargiang paruman magenah ring wantilan Pura Agung Kertajaya Tangerang antuk nedunang para koordinator bidang-bidang perlengkapan pura, nglintangin kawentenan bidang usaha sakadi seni budaya, koperasi, tur UMKM. Yayasan Vidya Kertajaya Tangerang ngamargiang paruman kapertama magenah ring wantilan Pura Agung Kertajaya Tangerang antuk nedunang para koordinator bidang-bidang perlengkapan pura. Ketua Yayasan Vidya Kertajaya Tangerang, I Wayan Susena maosang, rawuh mangkin pinaka paruman kapertama ring sajeroning mabligbagan indik panglimbakang umat nglintangin kawentenan koperasi miwah UMKM ring sajeroning nincapang ekonomi kramane, malarapan ngaryanin usaha ring makudang-kudang program saha fasilitas. I Wayan Susena ngawewehin, koperasi taler ngwantu umat Hindu nyiagayang prabea, pelatihan, manajemen, saha pemasaran, antuk saling nincapang prekantinnyane. Raris UMKM matetujon nincapang kawagedan, ngwantu prabea, saha ngwigunayang teknologi digital antuk nincapang daya saing. Ya, pada hari ini merupakan rapat perdana dari pengurus Yayasan Vidya Kertajaya Tangerang beserta seluruh koordinator yang telah kami bentuk dan masuk dalam kepengurusan untuk periode tahun 2025 hingga tahun 2030. Jadi, banyak harapan yang bisa kami sampaikan kepada seluruh pengurus, termasuk di dalamnya adalah bagaimana kita meningkatkan sumber daya manusia dalam sisi kompetensi, di mana kita saat ini bukan hanya fisik bangunan yang kita, apa namanya, kejar, tetapi saat ini bagaimana membangun kompetensi sumber daya manusia itu sendiri. Dan kita punya banyak kompetensi di lingkungan umat Hindu Tangerang ini yang mampu untuk bisa berkolaborasi dengan kita. Kemudian, bagaimana juga meningkatkan sosial ekonomi keumatan yang ada di Tangerang ini, khususnya untuk umat Hindu. Jadi, yayasan ini digunakan sebagai bagian daripada untuk eksternal juga. Bagaimana kami bisa mengelaborasi dengan beberapa unit kegiatan yang ada di dalam Banjar itu sendiri. Misalkan dari sisi bidang kesenian, mereka memiliki kompetensi kesenian, kemudian juga dari kompetensi-kompetensi lainnya. Jadi, dari sisi bidang pengembangan unit usaha nanti akan menjadi bagian yang tak terpisahkan bagaimana menggerakkan yayasan ini guna bisa berkolaborasi menjadi marketing untuk keluar. Umat Hindu Kota Tangerang nglimbak becik, selehin saking parikrama agama sakadi kapanggih ring Pura Agung Kertajaya Tangerang, kanan inucap kasokong ring pasikian pantaraning umat maagama ring tengahing multikultural. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik Pantai Bingin pacang mawali kabecikang. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Sira sané ngawangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali, ka lokah ka dura negara, sami saantukan taksu. Senja malu, nyén sujatiné ada di lohe, terus terang beli. Beli yang sapangadi, tresnan beli nganti mati. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Sulinggih, pemangku, pasraman tetep mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha setri, kan ngeten ya. Anéka twa éka twa swalaksana Batara. Jadi alam niki, seisining jagat niki sami kasusup oleh Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Batara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pertiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Pamiarsa, wusan mongkar wangunan liar ring galah lintang, Pantai Bingin, Désa Pecatu, Kuta Selatan, pacang mawali kabecikang. Pemerintah Kabupatén Badung ngicénin anggaran 20 miliar rupiah APBD warsa 2026 antuk ngunggahang Pantai Bingin dados déstinasi wisata anyar. Bupati Badung, I Wayan Adi Arnawa maosang, ring sajeroning mecikang kawéntenan Pantai Bingin inucap, pacang nganggén anggaran 20 miliar nganggén APBD ring warsa 2026, Pantai Bingin pacang kaunggahang dados déstinasi wisata anyar sané kajangkepin fasilitas pendukung sakadi toilét miwah genah atraksi wisata. Nanging, antuk galah sané nampek, paiketan dané pacang ngwéntenin margi sané becik nuju pantai mangdané sida kalintangin wisatawan miwah kramané. Asapunika taler, ring pengelolaan pacang kaemong pemerintah miwah désa adat kaicén perséntase saking asil pendapatan pengelolaan pantai. Penataan inucap kamargiang, wusan OPD téknis tedun langsung nyelehin tur nampénin aspirasi saking krama irika, tur napi sané kabuatang ring kawéntenan Pantai Bingin. Adi Arnawa ngaptiang ring penataan inucap, sida mawasana becik ring PAD Kabupatén Badung, saha kasukertan krama désa irika. Yang memang kelihatan Pantai Bingin itu akan kita buat satu kawasan destinasi baru. Kawasan destinasi baru yang di dalamnya tidak menutup kemungkinan saya akan membuat tempat-tempat atraksi juga. Salah satunya misalnya seperti ada tempat, apa namanya, pementasan kecak. Ini juga kita akan siapkan. Sadurungnyané, Pantai Bingin naenin mabongkar ring tanggal 21 Juli, majeng 48 wangunan ilégal sané mamuruk uger-uger utawi peraturan tata ruang sané wénten ring lahan negara. Pembongkaran inucap nglanturang surat perintah Bupati Badung sané karauhin langsung olih Gubernur Bali. Yadiastun wangunan inucap ilégal tur nénten madué izin, pembongkaran katulak olih krama miwah pamikarya mawinan ngicalang genahipun ngrereh pangupa jiwa. Yana, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sané siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida dané saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.